Hello guys, jona biji YouTube channel sop takamém kumrígsudung. Odokké ngo gíyé silo Sensa Moinapé, odokké Sensa Moina dolung kapé kapé ila nuluk sinang kanya ngo video sém skip mapé enddo katal do bilang. Guys, supak odokké ngolu gídubo, rickshawlo gídung ngolu. First time silo ngo Sensa Moina gínamdé, ngo édílosin gíkímang, mane ngolukké attabu molam émna kangkolo gídung ngolu Jongoli kumsu appíng, botté bai, ajji bai appíng gídung. Odokké ngokké yígnésin gídak. Odokké guys, Sensa Moina abudé. Abusé mane besikoi bottémang, ngolukké Dihing abusé botté adak. Ngo kangkímang, silo gíkídung. Odokké finally guys, supak ngo gípítakbo attabuluk ukum sokké. Sé ngokké yígnédé, ngokké ommadém bomna gídak. Supak ngo mane gípídubong buluk ukum sokké. Supak ngolu atta battamé kumpoyé. Guys, supak ngolu gílendungkubo dogé tínggéla, odokké atta battam hi kumkabo. Odokké guys, kato rickshawdé. Mamabí hingdung ngolukké gílenna. Odokké guys, Sensa Moina doludé, édé kékondé mane, abung dung, koyo léngkannam abudé. Odokké olo bulu aríg ísing idakbona, sé kékondé ukuméhin dungab dung. Odokké sé guys, ngokké yígnédé, majotkédé botté bai, odokké lékonla ajji bai, okkédé oibí. Bí ngokko so berkamam émdagai, ngo designké bermotak, mane bí camera len penama ményi dak. Odokké guys, supak ngolu duktíl gídungkubo, nolu kindai rickshaw okaida aso aso dukda émna. Supak ngolu duktíl gídungkubo. Duktíl gídungkubo. Mane atta mane ngoluk ngok husband dokké, bíkké ngolukké kakéké bírmé. Émpila ngolu appíng gíl kangka. Mane appíng mane ngoluk Jongoli kumso kéka. Batta bísin pelaspé ildoje. Odokké guys, ngolu duktíl gídungkubo. Odokké guys, supak ngolu Lejai pídungkubo. Supak ngolu Lejai sokké ukumbopé gípíngkubo, besi lagimabo, kantaklo gípíyékubo. Supak guys, ngolu duglenyékubo, ngolu bolop turning guriyéku, okésé dumperé two line boila, okka podong lung, bulu mane among gélung. Alisém boholo gamdopé. Ajjouko pédong oyémílo okai dakbona, jigit jigit dakbona. Guys, kato. Mojapé aliém bonaila dungdé. Two line bohila ngolu jagasé nolum tu video bikang ai pango two line bohidung émna. Jigit jigitla dung lambésé. Nitomodang malang rémík jémík pédodé baduga sor jumoda émna rémíkpé guys ildubo. Odok supak ngolu duktíl gídungkubo, dukpíngyékubo ngolukko ukumpé, Lejai bankdo písing, SBI bankdo písing ngolu píyékubo. Gípíngyékubong guys, ngolu lambésém kabégdung, prajok aigam mabdu. Duktíl gídungkubong, okay guys. Supak aku ngoluk seherang léngkansudungku, ngo appíngé, ngokké ommadé yumídung. Odokké kapé katon ngok videodém commentdo jonai bilangka. Bye bye.